My people, I hail o. The people wey help us bring una this video na 1xBet, and na dem be the most reliable betting platform wey dey, because the people for GNext sef don confirm am. Dem get plenty better bonuses wey go help you minimize your risk. But make sure say you read the rules for the bonus wey you wan use. You fit register for their website wey dem do for Naija with our promo code GNEXT, so that you go fit get 200% of your initial deposit to take bet. Remember to bet responsibly o. Thank you. Na wa o. This one wey market no dey today. Even one person never come since morning. Bye bye here. Ope o, God don answer my prayer. Who be that? I get am, e dey. Na who dey sell market? Na me dey sell market o, e dey. Ah ah, the one and only De Gea. Chai, God don butter my bread o. You say wetin? Nothing sir, wetin you wan buy sir? I get am, e dey. This your shop sef, I no sure say you go get wetin I wan buy. Kai, abomination, no talk that kind thing again. I dey sell everything for here, this shop wey you dey see so. Just talk wetin you wan buy, I get am, e dey. You sure? Yes na, you wan try me? Okay na. You see ba, season go soon start and I need to establish my position as number one Man U goalkeeper. Ah ah, no be you be number one keeper for Man United? Na me be number one o, but that small boy, wetin be him name sef? Henderson. That boy dey worry me small. I wan show am say na me be him father. That one na sure thing na. Him dey learn work for where you dey. No mind am. Small boys of nowadays, dem no dey get respect. The boy wan chance me for my post. Kai, that one no fit happen na. I need gloves. Gloves wey sabi catch ball well well. That one na small matter na. All these gloves wey you dey see here, Ekwa, all of them sabi catch ball well well. Na just say some of them dey catch pass others. Eh. Yes na, like this one now, dem dey call am basket gloves. Na the one wey Kepa dey use be this. E dey catch some balls, but some dey escape enter post. Like the shot wey Tielemans tear am for FA Cup finals. These gloves no fit catch that kind ball, but e cheap well well sha, you fit like am. God forbid bad thing. No, I no like am. Show me another one. Okay sir, you see this one eh? Eh? Dem dey call this one you shall not pass. Na the one wey Mendy dey use when he first enter Chelsea. Na these gloves catch Aguero penalty. Eh? Yes na, you no see as Mendy go one side but the gloves no gree the ball pass. I see am o, e shock me sef. So na these gloves he use catch am? I go lie for you? Na these gloves na. E get anyone wey better pass this one? You dey whine me? I get am na, e dey. You see this one eh? Dem dey call am El Magneto. I no need tell you wetin this one fit do na. No, tell me, I wan hear. This one eh? Na Magneto himself do am. Confirm X-Men product. You mean am? I swear down. Na these gloves wey Neuer wear carry third world best player that year now. E dey magnet balls like say tomorrow no dey. The only problem with these gloves na say the battery dey quick die. E dey use battery? Yes o. How much for this one? The gloves no cost o, but na the battery na im cost well well. How much for the battery? Come make I tell you. Jesus! For how many? Two batteries, sir. I don die. And the battery dey only last for 45 minutes. You don't mean it? I mean am, sir. Na wa o. If you no like this one, I get another one wey no dey use battery, but e dey catch every every. Wetin you mean? You see these gloves, eh? God have mercy. These gloves na im dem dey call Shaolin catcher. Na this one my China brothers use catch ball for Shaolin Soccer that year. E dey catch everything. Like wetin? You no hear me? I say everything. Whether na ball o, mosquito, fly, gonorrhea, armed robber, criminal, e go catch all of them. As far as say you dey catchable, I swear these gloves go catch you. Even destiny sef, e go catch am. Na these gloves wey Kanayo dey use catch people destiny put for pocket. Wait first, you say gonorrhea? Me? Eh. No, I no talk gonorrhea. But I hear am. No be me talk am o. I no wan buy this one again. But I no talk gonorrhea na. This one nko? Oga De Gea. E be like say you wan save everybody for this planet o. I like dey save things na. My mama tell me say na my spiritual calling be that. Oga De Gea. These gloves no be for ordinary keepers o. I resemble ordinary goalkeeper? Haba, you reach to wear am na. In short, these gloves na for keepers like you. Na the oga patapata of gloves be this. Wetin dem dey call am? Dem dey call am Saviour, aka Messiah. E resemble gloves wey Thanos wear that year. Na im be that na. These gloves go save your football career comfortably, no problem. You fit save any animal from extinction with these gloves, no problem. You don't mean it? You don't know nothing, my brother. You see these gloves, eh? Kai, I don die. E dey save any relationship, even marriage wey don die final, e go save am. But na only goal I wan save o. Na im I dey tell you na. These gloves na confirm clean sheet till you die. No be retire. I say die. Package am for me. E cost o. Package am joor. I ask you price? You sabi better thing joor.